မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇသႅၼ်းမီႇတီႇယႃႇၶဝ်တင်းသဵင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈယၢမ်းၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 1 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 2026 ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပုၼ်ႈတႃႇၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၶႃႈ တွၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေတၢင်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ၸုမ်းသိုၵ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO ၼႆၶႃႈ ႁွင်ႉဢဝ်သိုၵ်းလႄႈ ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ ႁေႃႈလိုပ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈယွင်ႇပိၼ်ႇ ဢၼ်မီးၽၢႆႇၸၢၼ်းဝိႁၢၼ်ႇၼွင်တွင်း ႁႂ်ႈၶၢႆႉဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 3 ဝၼ်း ၼႆၶႃႈ။ တေတၢင်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉသေၵေႃႈ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 2026 ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵူၼ်းၶၢႆတီႈလိၼ် ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO ၶဝ် ႁွင်ႉဢဝ်ၵူၼ်းသိုၵ်းလႄႈတင်း ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈၶဝ် ၶဝ်ႈမႃးလွၵ်ႇငိုတ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈယွင်ႇပိၼ်ႇ ၸႄႈဝဵင်းႁူဝ်ပူင်း ဢဝ်လွင်ႈတၢင်းဝႃႈ လူဝ်ႇထူၺ်ႈတီႈလိၼ် ၼႆသေလႄႈ ၸႂ်ႉႁႂ်ႈၶၢႆႉဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 3 ဝၼ်း ႁႂ်ႈယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ဝၢၼ်ႈယွင်ႇပိၼ်ႇ ဢၼ်မီးၽၢႆႇတၢင်းၸၢၼ်း ၵျွင်းမုၼ်ၸဝ်ႈ ၼွင်တွင်း ၸႄႈဝဵင်းႁူဝ်ပူင်း ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် ႁဵတ်းႁိူၼ်းႁဵတ်းယေး ယူႇၼိူဝ်တီႈလိၼ် ဢၼ်မီးၸဝ်ႈ ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် သိမ်းဝႆႉၼၼ်ႉလႄႈ လႆႈထုၵ်ႇၺႃး ႁေႃႈလိုပ်ႈတဵၵ်း ႁႂ်ႈၶၢႆႉတီႈယူႇၼႆ ၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ၶႃႈထၢင်ႇတႄႉၵေႃႈ ၶဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ယဝ်ႉတူဝ်ႈ ၵွၼ်ႇလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမႂ်ႇ ပႆႇၶဝ်ႈမႃးၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ တေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၵႂႃႇ ဢမ်ႇႁူႉယဝ်ႉၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ တဵမ် 3 ဝၼ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ၸွင်ႇၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် တေလႆႈၶၢႆႉႁိုဝ် ၸင်ႇၶဝ်တေ ဢဝ်ၵႃးမႃး ထူၺ်ႈယႃႉပႅတ်ႈ ႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈတႄႉႁိုဝ် ၼႆၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ လႆႈပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်းၸွမ်းယူႇ ၼႆၶႃႈ။ ဢွင်ႈတီႈဢၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ တေလႆႈၶၢႆႉပၢႆႈယူႇၼႆႉ ၼႆၶႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ယွၼ်ႉတဵၵ်းတဵင်ဝႃႈ တေမႄး ထူဝ်းထူၺ်ႈတီႈလိၼ် ဢၼ်ပဵၼ်တီႈလိၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ ၽြႃးၽိူၵ်ႇ ဢၼ်မီးၽၢႆႇဢွၵ်ႇ ဢွင်ႈတီႈၶဝ်ယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈတီႈလိၼ်ၼႆႉသေ ယူႇတီႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် လႆႈတႅမ်ႈလိၵ်ႈၸူး ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၽၢႆႇၵဵဝ်ႇၶွင်ႈ လၢႆပွၵ်ႈလၢႆၵမ်းမႃးယူႇသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ၵႆႉၵႆႉလၢတ်ႈ ၼႂ်းပၢင်ၵုမ်ဝႃႈ တီႈလိၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ၶဝ်ယဝ်ႉ ၶဝ်ဢမ်ႇၵဵဝ်ႇၶွင်ႈသင်ၸွမ်းယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၸၼ်ႇၼဝႃႇရီႇ 29 ဝၼ်း ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆတီႈလိၼ် ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO ၶဝ် ႁွင်ႉဢဝ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တင်းပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ ဢဝ်ၵႃးၸၢၵ်ႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈဝၢၼ်ႈယွင်ႇပိၼ်ႇၼၼ်ႉ မႃးႁေႃႈလိုပ်ႈ ႁႂ်ႈၵူၼ်းၶၢႆႉပၢႆႈသေလႄႈ လႆႈလွၵ်ႇငိုတ်ႈပႃးဝႃႈ တေထူၺ်ႈယႃႉပႅတ်ႈ ႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ မႃးယဝ်ႉပွၵ်ႈၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ဝၢၼ်ႈယွင်ႇပိၼ်ႇၼႆႉ တေမီးလင်ႁိူၼ်းၵူၼ်းယူႇ 270 ပၢႆ ၼႆၶႃႈ။ တီႈလိၼ်ၽၢႆႇႁွင်ႇ သဵၼ်ႈတၢင်းႁူဝ်ပူင်းလွႆလႅမ် ဢၼ်မီး ဢေႇၵႃႉပွင်းမၼ်း ဢမ်ႇယွမ်း 14,000 ဢေႇၵႃႉပၢႆၼၼ်ႉ လႆႈထုၵ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ယိုတ်းသိမ်းဢဝ် ၼႂ်းပီ 1992 သေ လႆႈၶိုၼ်းၶၢႆႉဢၢပ်ႈပၼ် ႁႂ်ႈပဵၼ်ၼႃႈလိၼ် ၽွင်းငမ်းတူဝ်ၵဝ်ႇပဢူဝ်း မိူဝ်ႈၾႅပ်ႇဝႃႇရီႇ 2015 ၼၼ်ႉသေယဝ်ႉ ဝၢႆးၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆတီႈလိၼ်ၶဝ် သိုဝ်ႉဢဝ်ၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လၢႆးလၢႆးသင် ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO လႄႈတင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁူမ်ႈၵၼ်သေလႄႈ တဵၵ်းၸႂ်ႉႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၶၢႆႉဢွၵ်ႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းပႃးလွင်ႈသိုၵ်းထႆး ၼႆၶႃႈ ယိုဝ်းၵၼ်တင်း ၸုမ်းတေႃႉယႃႈမဝ်းၵမ် တီႈလႅၼ်လိၼ် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၽၢင် ၼႆၶႃႈ။ ၸုမ်းပိူဝ်ႉယႃႈ တၢႆသွင်ၵေႃႉ သိမ်းလႆႈပိူဝ်ႉယႃႈ 18 ပိူဝ်ႉ ၼႆၶႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၵႂႃႇ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 2026 ၶၢဝ်းယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈ 6 မူင်း 20 မိၼိတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၽွင်းၸဝ်ႈၼႃႈတီႈသိုၵ်းထႆးၶဝ် ဢွၵ်ႇတူင်ႉၼိုင် လဵပ်ႈယၢမ်းယူႇၸွမ်းလႅၼ်လိၼ် ဢၼ်ယၢၼ်ၵႆၵၼ်တင်းလႅၼ်လိၼ်ယူႇ မွၵ်ႈ 3 လၵ်းၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈ လႆႈထူပ်းႁၼ် ၸုမ်းၵူၼ်းဢၼ်မီးပိူဝ်ႉၸပ်းလင် ဢၼ်မီးလွင်ႈလီထၢင်ႇထိူမ်ယူႇ မွၵ်ႈ 15 ထိုင် 20 ၵေႃႉ ၶပ်ႉယႂ်ႇပႆႁၢင်ႇၵၼ် ၶဝ်ႈမႃးၸွမ်း ၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းထိူၼ်ႇ ၽၢင်ႇထႆး ၼႆၶႃႈ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဝၢၼ်ႈၼွင်ၽႆႇ ဢိူင်ႇမွၼ်ႉပိၼ်ႇ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၽၢင် ၸႄႈတွၼ်ႈၵဵင်းမႆႇ ၼႆၶႃႈ။ ၽွင်းၸုမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တိုၵ်ႉပႆၶဝ်ႈမႃးယူႇၼၼ်ႉ သိုၵ်းထႆး လႆႈၼႄတူဝ်သေလႄႈ ႁွင်ႉပၢဝ်ႇၶႂၢၵ်ႈၵိုတ်း တႃႇယွၼ်းၵူတ်ႇထတ်း ၼႆသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸုမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢဝ်ၵွင်ႈဢမ်ႇႁူႉသႅၼ်း ယိုဝ်းသႂ်ႇသိုၵ်းထႆးၶဝ် ဢွၼ်တၢင်းလႄႈ ၽၢႆႇသိုၵ်းထႆး လႆႈၶိုၼ်းယိုဝ်းတုမ်ႉတွပ်ႇၶိုၼ်းသေ သွင်ၽၢႆႇ လႆႈပိုတ်းယိုဝ်းၵၼ် ႁွင်ႈမွၵ်ႈ 5 မိၼိတ်ႉၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ သဵင်ၵွင်ႈၸင်ႇယဵၼ် ၼႆၶႃႈ။ ဝၢႆးသေ ၵွင်ႈထႆႇယဵၼ်ၵႂႃႇယဝ်ႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈလပ်းသိင်ႇ ဢမ်ႇပႆႇၸၢင်ႈၶဝ်ႈၵူတ်ႇထတ်းလႄႈ ၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းထႆး လႆႈသူင်ႇႁႅင်းသိုၵ်း ထႅင်ႈသွင်ၸုမ်း လႄႈတင်းၸုမ်းၸူၼ်း UAV ၶဝ်ႈပိၵ်ႉလွမ်ႉ ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈဝႆႉ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢၼ်လႆႈပိုတ်းယိုဝ်းၵၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈ ၸိူဝ်းႁိမ်းႁွမ်းၼၼ်ႉသေ ဢဝ်တူၼ်းၶိုၼ်ႈမိၼ်ထတ်းတူၺ်းလႄႈ ထူပ်းႁၼ်ထူင်ပိူဝ်ႉ ဢၼ်ၸုမ်းတေႃႉယႃႈၶဝ် ပႅတ်ႈဝၢင်းမၢၵ်ႇမိုဝ်း ၸွတ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈ။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ထိုင်မႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 30 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 2026 ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် 6 မူင်းၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈသိုၵ်းထႆးၶဝ် လႆႈၶဝ်ႈၵူတ်ႇထတ်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉ လႆႈထူပ်းႁၼ် ထူင်ပိူဝ်ႉၶဵဝ်လႄႈ ထူင်ၵေႃႇၸၢၼ်ႇ ဢၼ်လတ်းႁဵတ်းပဵၼ်ထူင်ပိူဝ်ႉၼၼ်ႉ တင်းမူတ်း 18 ထူင် တူဝ်တၢႆၵူၼ်းသွင်ၵေႃႉ ၼႆၶႃႈ။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈ ထတ်းတူၺ်းထူင်ပိူဝ်ႉၼၼ်ႉယဝ်ႉ လႆႈႁၼ်ထူင်ယႃႈဢၢႆႉသ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်တႅမ်ႈဝႆႉ တူဝ်လိၵ်ႈၶႄႇ တင်းမူတ်း 289 ထူင် ၼိုင်ႈထူင်လႂ် ၼမ်ႉၼၵ်းတေမီးယူႇ 1.1 ၵီႇလူဝ်ႇၵရမ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁူမ်ႈၵၼ် ၼမ်ႉၼၵ်းတင်းမူတ်း တေမီးၵႂႃႇ 315 ၵီႇလူဝ်ႇၵရမ်ႇ ၼႆၶႃႈ။ ၶူဝ်းၶွင်ဢၼ်သိမ်းလႆႈတင်းမူတ်းၼၼ်ႉ တေၶိုၼ်းမွပ်ႈပၼ် ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽၢႆႇၵူတ်ႇထတ်း တီႈႁူင်းပလိၵ်ႈမိူင်းၽၢင် တေလႆႈသိုပ်ႇလိူင်ႈၸွမ်းမၢႆမီႈသေလႄႈ သိုပ်ႇၶူၼ်ႉတႆႇငိူၼ်ႈႁွႆး ၽူႈၸိူဝ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈမၼ်းၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းတၢင်းၽၢႆႇမိူင်းထႆး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိုတ်းယိုဝ်းၵၼ်တင်းၵူၼ်းတေႃႉယႃႈ ၼႆၶႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းတေႃႉယႃႈၼႆႉ တၢႆၵႂႃႇသွင်ၵေႃႉ ၼႆၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇမိူင်းမၢၼ်ႈ တႃႇ 16 လၢၼ်ႉပၢႆ လူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ် လွင်ႈတူၺ်းလူလွမ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၼႂ်းပီ 2026 ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မၢၼ်ႈ ၸိူဝ်းလူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ် တေမီးယူႇ 16 လၢၼ်ႉပၢႆၼႆႉၶႃႈ။ 16 လၢၼ်ႉၼၼ်ႉ တႃႇႁိမ်း 5 လၢၼ်ႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉ ၽိုၼ်လိၵ်ႈႁၢႆးငၢၼ်း ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ တီႈတိူင်းၸႄႈၵႅင်း ၶွပ်ႈတဵမ် 1 ပီ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 28 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 ၼႆႉ ႁၢႆးငၢၼ်းဝႆႉၼႆႉၶႃႈ။ ၸုမ်း UNICEF လၢတ်ႈဝႃႈ လွင်ႈလူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ် မီးဝႆႉၼမ်သေတႃႉၼႆႉၶႃႈ ငိုၼ်းၵွင်ႈၵၢင် တႃႇၸွႆႈထႅမ်သမ်ႉ မီးဝႆႉၵမ်ႈဢေႇၵူၺ်း။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မၢၼ်ႈၼႆႉ ထုၵ်ႇလီလႆႈမီးသုၼ်ႇသွၼ်လိၵ်ႈ ႁဵၼ်းလၢႆးၵူႈၵေႃႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းလိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 ပီ 2025 ပၵ်းသုၼ်တီႈမိူင်းမၢၼ်ႈပွတ်းၵၢင်သေလႄႈ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၶွၼ်ႈၵႂႃႇႁၢဝ်ႈႁႅင်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈပတိၶၢတ်ႈ သိုၵ်းသိူဝ်လႄႈ ၽေးသတ်ႉတဝႃႉသေလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ၼပ်ႉႁူဝ်လၢၼ်ႉၵေႃႉ လႆႈႁူပ်ႉထူပ်းလွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၵပ်းၵိၼ်းပၢႆၼႆႉၶႃႈ။ ဝၢႆးသေၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆၵႂႃႇယဝ်ႉ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 1 ပီ ၸုမ်း UNICEF လႆႈႁူမ်ႈၵၼ်တင်းၸုမ်း ႁူမ်ႈၽၢၵ်ႇၼႃႈၵၢၼ် လၢႆလၢႆၸုမ်းသေလႄႈ ၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ ၸိူဝ်းလႆႈထူပ်းၽေးၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ တႃႇ 4 လၢၼ်ႉပၢႆ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ပႃးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ 2 လၢၼ်ႉပၢႆၼႆႉၶႃႈ။ ၸိူဝ်းလႆႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ႁိူၼ်းယေး တီႈယူႇၸိူဝ်းၼႆႉ တေမီး 3 လၢၼ်ႉပၢႆၼႆႉၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၽွၼ်းတုမ်ႉယွၼ်ႈ ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းဢႃႇၼႃႇလႄႈ ပတိၶၢတ်ႈပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းသိူဝ်ၼႆႉသေလႄႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ ၼပ်ႉႁူဝ်လၢၼ်ႉၵေႃႉ လႆႈႁၢမ်းလွင်ႈသုၼ်ႇလႆႈ ႁဵၼ်းသွၼ်လိၵ်ႈလၢႆး ဢမ်ႇလႆႈလွင်ႈၵမ်ႉၸွႆႈတူၺ်းထိုင်ပၼ် ၽၢႆႇပၢႆးယူႇလီလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉပၢႆးၸႂ် ဢမ်ႇမီးလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ် ပႃးတင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ လူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ်ၼႆႉ မီးၵႂႃႇ 16 လၢၼ်ႉပၢႆၼႆႉၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ၵူၼ်းၼုမ်ႇၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၸူမ်ၼမ်ႉလူႉသဵင်ႈ တီႈၽၢႆလူင်မႄႈၵုင်း ၵဵင်းမႂ်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉပဵၼ်ၵႂႃႇ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 2026 ဝၢႆးဝၼ်း 2 မူင်းၼႆႉၶႃႈ။ ၼုမ်ႇၸၢႆးႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ၵႂႃႇလဵၼ်ႈၼမ်ႉ တီႈၽၢႆလူင်မႄႈၵုင်း ၸႄႈဝဵင်းလွႆသၵဵတ်း ၸႄႈတွၼ်ႈၵဵင်းမႂ်ႇသေလႄႈ ၸူမ်ၼမ်ႉလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၵေႃႉလူႉသဵင်ႈၵႂႃႇၼႆႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၸၢႆးၸၢမ်ႇလူႇၼႆႉၶႃႈ ဢႃႇယု 24 ပီ ပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းၸႄႈဝဵင်းလၢႆးၶႃႈ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ၸိုဝ်ႈပေႃႈလုင်းသေႃး ၸိုဝ်ႈမႄႈၼၢင်းၽီႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်ယူႇၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵဵင်းမႂ်ႇၼႆႉၼေႃႈ တီႈၸမ်တီႈၵႆ တေဢွၼ်ၵၼ်မႃးလဵၼ်ႈၼမ်ႉ ယႃႇႁိူဝ်ႉယႃႇၸႂ်ၵၼ်ၵိုၼ်းၶွၼ်ႈ။ ပေႃးမိူဝ်ႈၸၢႆးလူႇၸူမ်ၼမ်ႉလူႉသဵင်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းတိုၵ်ႉမႃးလဵၼ်ႈၼမ်ႉ မီးတင်းၼမ်ၼႆ ၵူၼ်းၸိူဝ်းၵႂႃႇလဵၼ်ႈၼမ်ႉ ၶိုၼ်ႈမႄႈၵုင်း လၢတ်ႈပႃးဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၽၢႆလူင်မႄႈၵုင်းၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၸႅၵ်ႇဝႆႉပဵၼ်သၢမ်တွၼ်ႈၼႆႉၶႃႈ မီးဝႆႉ ၽၢႆၽၢႆႇသၢႆႉ ၽၢႆၽၢႆႇၶႂႃလႄႈ ၽၢႆလၵ်းလူင် ႁူမ်ႈၵၼ်တေမီးဝႆႉသၢမ်တွၼ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ၽၢႆၼႆႉ သုင်လိူဝ်ၼႃႈၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇ 390 မီႇတိူဝ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းၵႂၢင်ႈဢၼ်ၵဵပ်းၼမ်ႉဝႆႉ တေမီးယူႇ 15 ၵီႇလူဝ်ႇမီႇတိူဝ်ႇ ပၼ်ႇမူၼ်းၼႆႉၶႃႈ။ 1 ပီၼႆႉ ၼမ်ႉလႆၶဝ်ႈ 204 လၢၼ်ႉၵူႇမီႇတိူဝ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႉၼႆႉ လေႃႇလဵင်ႉဢွင်ႈတီႈၽုၵ်ႇသွမ်ႈတႃႇ 148,400 ႁႆႈၼႆႉၶႃႈ ၼႂ်းၸိုင်ႈထႆး မိူၼ်ၼင်ႇၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းလွႆသၵဵတ်း သၼ်သၢႆး သၼ်ၵမ်ႇပႅင်ႇ လမ်းပုၼ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈပဵၼ်ဢၢင်ႇၵဵပ်းၼမ်ႉဢၼ်ယႂ်ႇလူင် သႅၼ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ မီးၽေးၼမ် ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈထႆး တေၸႅၵ်ႇဝႆႉဢွင်ႈတီႈလူင်းလဵၼ်ႈလႆႈလႄႈ ဢမ်ႇလူင်းလဵၼ်ႈလႆႈၼႆႉၶႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈၵႂႃႇလဵၼ်ႈၼမ်ႉၼႆ ႁႂ်ႈဝႄႈလွင်ႈဢွင်ႈတီႈၼမ်ႉလိုၵ်ႉ ဢွင်ႈတီႈဢၼ်ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈထႆးၶဝ်ႁႄႉႁၢမ်ႈဝႆႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈဢမ်ႇၸွမ်းပိူင်ၸွမ်းၼင်ႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ်ဝၢင်းဝႆႉသေလႄႈ ၵႂႃႇလဵၼ်ႈလူၺ်ႈ လုၺ်းလမ်ၼမ်ႉတီႈဢၼ်ႁႄႉႁၢမ်ႈဝႆႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈၸူမ်ၼမ်ႉလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ် မိူၼ်ၼင်ႇၸၢႆးၸၢမ်ႇလူႇ ဢၼ်လူႉသဵင်ႈတၢႆၵႂႃႇၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၵဵဝ်ႇလူင်းတီႈၼမ်ႉၸဵဝ်ႈၼမ်ႉလိုၵ်ႉလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵေႃႉၶူဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၽတ်ႉၺႃး ၽႃႇႁိၼ် ၽႃႇၼမ်ႉသေလႄႈ ၸင်ႇလူႉသဵင်ႈတၢႆၵႂႃႇငၢႆႈငၢႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈၽၢင်ႉထိုင်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ပိူၼ်ႈတႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ ႁၢမ်ႈလူင်းလဵၼ်ႈ ႁၢမ်ႈလူင်းလုၺ်း ႁၢမ်ႈလူင်းလမ်ၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇထုၵ်ႇလီၵႂႃႇလဵၼ်ႈ ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီတိုဝ်ႉသေၵႂႃႇလဵၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၽေးယွၼ်ႉထိုင်သၢႆၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ တီႈဢၼ်မၼ်းၸၢႆးၸၢမ်ႇလူႇလူႉသဵင်ႈၵႂႃႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်တီႈၼမ်ႉၸဵဝ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈပွႆႇၼမ်ႉလူင်းမႃးလႄႈ ပေႃးဝႃႈၼမ်ႉၽတ်ႉ ႁဝ်းဝႅၼ်လူင်းၵႂႃႇ ၼမ်ႉ ဢီးတူဝ်ႁဝ်းၵႂႃႇၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ၵႂႃႇလေႃႇသႂ်ႇၺႃး ႁဝ်းတေၵႅၼ်ႇၼမ်ႉႁေ ၵႂႃႇလေႃႇသႂ်ႇၺႃး မၢၵ်ႇဢုတ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉႁေၵေႃႈ ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈ မဝ်းလိုမ်းတူဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်လႆႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၸၢင်ႈၸွႆႈတူဝ်ႁဝ်းၶႃႈ ၼမ်ႉၵေႃႈ မၼ်းႁႅင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ၵုင်ႇမုၼ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ယႂ်ႇၼမ်သေၶႃႈ ၸႂ်ၵေႃႈယႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။